Mot bam mine. Ru halo tuhoi mot bam mine. Widi kam ma bisi. Hani haitu mot rabo de. Papiang si haitu kam rabo e. Hani tuhoi pastor pini mot ba. Hani haitu papiang si tilu khang mot rabo dane. Mi kha piang haitu khang halo ne. Ani le ka ki piang. Su su. Haitu mot rabo e. Widi de kam la chang haitu kam rabo de. Thas ma sa ni pate, pate ni. Widi te pun kape phulo dibo haise. Ni widi te pun kape tiu. Tiu katang pun pe nung de. Pate phulo dibo haise. Kang na pun pe ho se. Ni haise. Haise ni taniang pun pe se. Di ran ngoi beti nga KG ndi ju kam pa ro si ma de ti di. Pate ra malam si ma ne. Pun pe pun ni haise ni. Widi atu mot khai bisi. Kam la ka sang ma de. Ki ki thar kam ma ne. Widi kam ma di nga tiu. Simi hol khang krai si. Pabong ru rabo. Pakhu ka rabo nu tiu ne. Spy ga. Spy piang ga. Tagai re khalu ni tiu. Moi ga mala pa kam kam masai. Kam la pa kam lui tiu si. Tin khai bo. Mata ra mata ba, pahang nam phui ga, pahang nam meng wai sui a. Pahang nam meng wai sune. Pahang nam meng wai sune, pahang nam meng wai sune. Pahang nam ne. Pahang nam, pahang nam. Pahang nam si, ti bam de. Ti bam de. Pahang nam si. Ni. Ni. Kam tao sang si phum da. Kam tao sang phum da. Widi gu kam tao sang si. Lip di tu dim thiu ju haise. I han kum me ma ra ke ke ong tang la. Haise. Ni haise ni. Lip di dim mi bo. Mari kong karap song di di di. Karap song di mi hiam. Karap re hati lang tang ma bo. Karap song di mi hiam ai haise. Ni sai tingga. Khui tiu si, khui di tiu si tiu de. Ni kasia kilo. Tiu tiu ma mo, ali ngol na kira to ko. November date 24 katang di du ro ma je. Haja matang ma wi. Matang lu ne. Kabam si de, haje. Bui ini di. Tak mi da ne. Tang mata. Tiu matang au tu ma ge. Bung khan ne. Ki. Ni song wi. Parau zai ba. Kumta. Ajine. Try piu. Ni hana piu jine. Ni hana piu jine. Hana piu jine. Lan pe kam kha piu. Abung ka piu pui. Ai sine pani abung kam pak lami de ni. Lum nan cham cham a pui. Lum nan cham ma de bo aje. Aje pani abu gu bung e hana piu na matang me mo. Ai na piu si ra. Matang matang. Sa ngan da. Le da. Ma ti ba. Tak mata mata piu, hui kung ru mata ti ngau ki ma ge he. Ni, hana piu sina pani abung. Ajine lep khat, lep nia, lep sim, lep da, lep mangiu, lep charuk. Ada lep charuk ni apa pilim, poina rong bi kung na ji. Ni, hai kini asine bung ga gue, ni hai table ga kam sine. Ni hai sine. Haibo table ga hai kam bam sine. Khatpiu. Khatpiu de hai. Poina. Ka wom dinga. Kum ka pe bra mi. Pa pe bam thoi. Hai di tu KG khat chawi mi. Yang wa je thore. Taliu sune.